Masih ada. Selamat datang di Kawanua TV. Torang ada di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha. Mantap. Mantap. Baru kali ini kita di tengah, no. Iya sih. Mesti di tengah. Tengah. Soalnya kalau biasa di pinggir situ agak canggung kita. Dari perawakan anggota dewan, no. Lia muka anggota dewan di tengah. Canggung saya lihat, coba lihat di sana. Oh, lumayan ganteng. Keren, ya. Oke, Kawanua Baku Sedu, seperti biasa torang ada segmen Kawanua, eh, Kawanua lagi. Baku Sedu Info, Baku Sedu Meme, baru Baku Sedu Games, ya. Itu adalah tiga segmen yang bakalan kita lewati nih, teman-teman, ya. Oke, kalau begitu seperti biasa ya, Baku Sedu Info, Baku Sedu Meme, Baku Sedu Games, torang akan seru-seruan ya di sini. Bersama kita Rizal Akuba. Kita Budi Triandi. Kita Rivaldi ganteng Akuba. Oke. Asli. Kita nyanda pake ganteng karena ada yang ganteng. Ganteng. Iya. Nyasa, masa kasihan. Kita punya itu. Kasih depan dia, ya. Iya. Oke. Susah ya, cari gelar itu. Biarkan penonton yang menilai, ya. Menilai sendiri, ya. Penonton sendiri. Tidak perlu gelar, ya. Iya, tidak perlu. Silakan penonton nilai, ya. Jadi nggak kasih pa dia pe gelar, ya? Oke, siap. Gantengnya ini, ya. Aduh, eh. Dia ini kalau jaga Nabi Yusuf kan pernah dia lewat, ini kisah Nabi. Kisah Nabi. Dia bawa potong, ada cewek-cewek, potong apel. Apel. Dorang karena terpaku dengan Nabi Yusuf, dorang nyanda rasa dorang pe tangan sampe tairis. Tairis. Terpesona dang begitu, ya. Kalau ini, bukan tangan yang tairis, dia yang dong lempar batu. Dong rajam. Kok ngana lewat sini? Iya, iya. Masalahnya orang ada berdoa, kong dia lewat, dang. Iya, betul, kan. Jadi, Aldi, kalau lain kali begitu, jangan lewat, ya. Jangan lewat. Menghindar ngana kalau orang berdoa, jangan dong rajam, dong rajam batu. Oke, kalau begitu torang langsung masuk di Baku Sedu Info. Info yang pertama. Info yang pertama. Boleh? Silakan. Baca dulu. Siapa paling ganteng? Iya. Oke. Info yang pertama torang punya dari lalu lintas ya. Bukan lalu lintas. Iya, dari lalu lintas, iya. Bukan. Bukan, eh? Bukan. Tidak. Oh, bukan. Tidak terima dibilang mata keranjang, seorang pemuda mengganti matanya dengan panci. Wah. Aduh. Gimana ya itu, Pak? Mata panci. Ta kira dia pe maksud mata keranjang itu ya dia emang ada ranjang. Begitu. Ternyata mar laeng, mata keranjang dalam artian ini kok maniso, maniso. Maniso. Iya, dia ganti deng mata panci. Iya, kong pake soft lens kucing. Waduh. Masih boleh sih, mata panci, dia mata kaki bingung kan. Iya. Harusnya dia pake mata pencarian dong. Iya, supaya lebih berguna. Iya, betul sih. Mata panci. Iya, oke, panci lekong bocor, astaga. Mata pancing juga bagus, kang. Mantap. Iya. Mata pancing mania. Mantap, amper, amper, iya. Jauh, eh? Jauh. Jauh. Yang muka teteli. Mata apa yang cuma satu? Mata Dajjal. Iya. Dia betul? Kalau betul. Woi, keluar jo, Bud. Betul lu. Betul. Sekira, astaga. Dia pe jokes model jalan tol, lurus. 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 Lurus, eh? Eh, begini, Bud. Mata apa yang nimbole manangis? Mata angin. Iya. Betul. Iya, betul. Betul. Keluar, keluar. Keluar, keluar. Ayo keluar sama-sama tuh. Mata angin, iya. Harusnya mata batin lah, supaya ngana bisa lihat masa depan, kan? Iya, mata batin nih. Eh, mata batin boleh apa? Boleh lihat orang yang lu sayang pa ngana deng nyanda. Oh, kalau mata batin begitu ya? Iya. Ada ngoni tamang yang ada mata batin? Nggak ada sih. Nggak ada, kan? Cuma yang mengaku-mengaku banyak. Aduh, kita dapat lihat, aduh, kita dapat lihat sosok. Sosok lagi sana, aduh, aduh, aduh. Mengaku-mengaku. Mengaku, padahal nggak ada dia, ada dia sosok. Iya. Dia pe mama kote kurang ajar. Iya tuh. Kalau Sasuke dia mata pete. Merah. Sharingan, merah, ya? Sharingan, merah. Sharingan, nggak mata pete juga. Aduh, rupa badiri ta pe bulu-bulu nyawa, no. Ini apa ini? Ada rupa ada sosok ini, no. Ada bali ya? Ada. Sebelah mana ini? Itang-itang kok dia. Itang ya? Sebelah pa kita. Kita yang mau pulang. Oke, oke. Mata batin itu bahaya kalau ini baku bawa anak biasa kok udah bilang nih, gitu. Torang. Oh, iya, next, iya. Next, ya. Next, ya. Atau masih mau Nah, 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 nah. Habis mata-mata, sakinya habis badare mata. Ini memang. Semua habis waktu. Iya, iya, betul, betul. Next, ya. Next, ya, next, next. Atau masih ada, next? Nggak ada, ya sudah ini. Iya. Ada yang bagus. Oke, oke. Next, ya. Lupa pakai pawang hujan, seorang pria dihujani rasa rindu. Waduh. Lupa pakai pawang hujan, seorang pria dihujani Rasa rindu. Rasa rindu. Gili kita. Iya, no. Sama, no. Rasa rindu sebenarnya kok nggak ada hubungan dengan cuaca sih itu. Toh? Ya, dia lupa pake pawang hujan. Tapi dia dihujani rasa rindu. Iya. Lebih bagus ngana dihujani pukulan, teman, eh? Nggak ada lebih romantis itu dia, eh? Apa hubungan pawang ujang dengan pe rasa rindu? Sana depe gambar. Mana? Dia ada dudu termenung. Astaga. Dihujani rasa rindu. Waduh. Depe muka itu bukan ujang sih. Ke meteor itu bagus. Dihujani meteor, ya? Iya. Kalau dihujani meteor, biar Mbak Rara nya bisa. Nggak bisa, no. Tangkis. Mbak Rara bilang, "Urus di luar, tapi job desk ini dia." Putar-putar begini. Hah? Bang, boleh ganti loyang? Basar soalnya. Sebarata. Di NASA sana Rigi itu, eh. Kalau kita tadi baru-baru dihujani. Dihujani apa? Hujatan. Belum lama ini. Belum lama ini. Baru 5 menit yang lalu. Masih basah ini. Masih basah. Butuh pawang ini. Jadi bagaimana, Di? Cuma itu ngana pe tanggapan soal berita ini? Iyo, cuma itu. Lupa pawang hujan ini? Iyo, cuma itu. Lagi rame kan pawang hujan sekarang? Pawang hujan ini sekarang trending kok. Depe penghasilan, ngoni tahu ndak? Depe penghasilan. Berapa? Per hari? 5 juta, men. Wih, 5 juta, eh? Masih tinggi apa yang bajual sate, no, tetap 10 juta depe omset. Wih, itu lebih sadap. 10 juta. Wah, mandi ujang. Dapa 5 juta. Kiapa kong boleh 10 juta tu tukang sate? Iya, depe sate mahal. Oh. Cuma bagitu? Satu tu. Oh, ada lanjut. Kers, kers. Apa? Tunggu, ada lanjut ini. Oh, iya, ada lanjut. Depe sate mahal, ah. Hah? Satu tusuk, isi lima. Satu tusuk isi lima baru. Iyo, yang dia cucu apa? Orang. Jalan tol. So lebih mantap. Jalan tol mar belum jadi, ya. Next, kalau begitu, ini ada peringatan ini depe berita, ya. Oh. Peringatan, Di, baca, Di. Peringatan, hati-hati makang ragey, karena dagingnya berasal dari daging babi mati. Waduh. Siapa yang biking ini meme ini dia? Iyo. So, bukan meme ini, berita ini. Berita, kang. Siapa yang biking ini berita? Siapa yang biking ini berita ini, dang? Hah? Kita mau cari depe reporter ini. Sebenarnya ini kalau orang kita dulu kasih tanggapan, ya. Kalau orang muslim juga hati-hati, ya. Ya, iya. Walaupun memang hidup. Hidup, nimbole. Nimbole. Ya, ndak pusing ngana itu boke itu, ngana hidup deng mati. Tetap nimbole. No, ragey di mana-mana memang mati. Masa ngana mau kasih? Hah? Bagaimana yang dari umat yang bisa memakan ragey? Iya. Torang sih selama ta hidup sih ta ndak pernah makang ragey kong depe babi hidup, dang, begitu. Kasiang. Iyo, iyo, terus sementara makang, kan ndak lucu tuh. Tapi harus torang ini. Masih ada suara. Makang, dia jilat pa ngana. Iyo. Tababale dia makang yang anu tuh. Cuma itu tanggapannya, Pak Budi. Iyo, belum. Oke, Pak Aldi, Pak Aldi, bagaimana? Ada? Ndak mau lebih dalam kita mau tanggapi karena kita ndak pernah makang sih. Iya, ndak pernah. Haram bagi ngoni. Torang juga ndak pernah. Iya. Haram bagi ngoni. Cuma menurut kita, ragey memang so mati, dang. So mati, memang harus mati. Daging so mati. No, kalau ndak mati tu depe pemilik tong se mati. Masa babi hidup baku sedu. Iya, karena torang di Baku Sedu Info. Mar kalau isap, apa, hirup-hirup depe asap, boleh ndak? Boleh, kang, tetap. Kalau secara Islam. Iya. Oh, iya, apalagi lewat di bawah, kang. Iya, jaga lewat, kang. Kong ada yang jaga badola, le. Weh, makang sini, kita Islam. Ada yang jaga badola, nggak tahu. Oh, ndak dapa urus itu belum lama. Iya. Ya, karena itu sih meresahkan. Tadi yang tapi ada dong palang di oto. Sini jo, sini jo. Sorry, sob. Napa tasbih? Ada kwa ayam, Pak, sini, Pak. Ya, langsung jo. Iyo, kang, sini, Bapak, sini, kang. Eh, langsung jo, langsung. Ada kwa ayam, depe ayam so mati le, kwa. Iya. Masih, Pak. Baru memang nimbole, asap, ya? Nimbole. Bagaimana orang so makang, kong mo suruh paksa makang? Waduh, nimbole Usman yang di situ. Iya sih. Dong bilang, "Eh, mari sini makang sini." Habis makang, dong minta bayar. "Ih, kiapa ngana minta bayar?" "Ih, habis makang." "Ngana yang pangge makang. Apa kita musti bayar?" Iya, iya. Usman itu kan dia pernah naik ojek. "Oh, mari jo." Dia naik ojek. Bajalang, bajalang, tukang ojek so lala ini, so 1 jam da bajalang, 2 jam. Dia tanya, "Oh, mau ke mana, so?" "Ta nintau, ngana yang pangge." Iya, betul. Dia nggak salah, ya? Dia nggak salah, dia nikmati perjalanan. Yang salah ini orang yang pangge. Terserah, ngana mau bawa di mana? Itu bukan kita tu tukang ojek. Makanya nanti lain kali dia kalau dorang pangge situ. Tasingga. Iyo. Makang ayam torang, ya. Oke, kalau begitu teman-teman semuanya, terima kasih so batamang deng torang di Baku Sedu Info. Torang akan temani kalian terus sampai di Baku Sedu Games. Abis ini torang ada segmen yang satu lagi ya. Apa depe nama? Baku Sedu. Meme, meme. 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 Yo, Meme. Meme. Oh, meme. Meme. Jangan kemana-mana, tetap di Kawanua TV. Torang ada di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha.